Chyitdap pe wun ba mizui ban shoba ngui ngon wang za nyi ku shangka. 2022 zan April lo san 9 nyi, Laiza TV mai, Zaiwa dang e lu dang pe le, ngo Chum Nu Seng Mun mai shit kyo e lo ra le. A kui shit kyo e lo ra wa lu dang pe gi, Zaiwa dang e Zaiwa laika mo phong kut ra lu dang, Buitoq wap gin choq Mai Ja Yang wa mo kau ma ho zo nye bung chui pe le, a kui je sho a wo ung zo shi e lu dang e, Phakan ma lung seng du zo nye byu ngo yuq kala hui e lu dang pe le, wo gyo yu rang le o. Zaiwa dang e Zaiwa laika le April 13 nyi mai, Wunpong Zaiwa laili laika e tungking pung gin choq rung ma, mo e lo ra kyo, wa Zawa Rung Up shit kyo lo e mai, wo se yu ra. Shi mo phong le April 13 nyi mai, May lo san 3 nyi je sho, mo ra ngut e yan mai, asak 8 zan a tho, jong zo ra yuq, jong wang pau kyas ra mun, nap kyo tum 10 king mai 11 king je sho ra phung, myin thang tum 4 king mai 5 king je sho ra phung, yum sing e manu e a king ma le ge mo kham yu e kyo, wo se yu ra. Mo kham yu ra jong zo mying jahpan le, ku nyi zo ngut mu, cho tui lo ra jowo, SS33, Shatapru Manau Wang yam, Jade Flower Hotel num thang phung, 09 258 539 593, Sara Mui Ho Ong Wang ma ge cho tui lo e kyo, wa Zawa Rung Up shit kyo lo e mai, wo se yu ra. Buitoq wap gin choq Mai Ja Yang wa mo kau, bung chui pe le, Covid ana yan mai kik pe a phong bi mu, Miwa ming shut a wo ung lai shi e sa, kik ma chap nyi shi e ngut le. Lai lo be zan wut ma gi shi e a ki ngut le, bung chui pe le ung mu, ra dam dum pom bi nyi be ki ngut le, ku zan gi, a kui je sho, a wo ung zo shi e to a ko, kyam ra am pe ma gi, zan lang a wo zan shi e kyo e. A kui king zan nyi e bung chui pe le, kanam she wo ung ra le, a se shi e ngut kalang, mau zang ra le zang mu, zan to e ngut le ga lui, Mai Ja Yang wa mo lok nyit lum lui yin hai ma e suwun Laphai Lau Ying tai ra. Ndai dai ning na gaw, ndai mung masa majaw mi re, ndai ana Covid majaw mi re, de hpang gaw ndai aten ma hpang hkrat wa ai i. Aten ma hpang hkrat wa yang gaw, shaning shagu gaw ndai aten gaw puam gaw sai. Kumshu we puam gaw dai nampun hpang gaw dai tu sai. Dai zawn re byin ai. Ya dai ning gaw hpang hkrat yang gaw ndai kumshu gaw htaning mi lu la na, n lu la na n chye mat ai hku rai nga. Dan re ya gaw dai mi tau nau nan dai jan mai aten dai mi tan. A si ko ga ngu hku rai nga. A kui zan to e bung chui pe le company pe yu ra, a yu ra, ra go kyak a wo se shi e za a go, company pe mai le wi lo le lang, ki zan le su, yum sing o e a phau a wo dai ra masa je nye kyo, suwun pho tum cho dai ra. Dai gaw ya masat re gaw ke te mi re. Raitim shawoi shaning gaw ndai hku, 400 jan, mali tsa lap hkun, mali shi, dai hku a shi. Raitim dai ning gaw ngau mi tun gaw 300 ji hku shi mi re, 400 mi re, 300 gaw jan na re gaw ngu hku nga. Raitim shanhte jaw ai hte anhte gaw manu hpe mai sa hpet ai hku rai nga. Manu mai hpet ai majaw anhte gaw sum machyi ma kade law malawng. Mung shawa ni gaw dai hku hkam sha taw nga sai hku nga ya. Buitoq wap gin choq Mai Ja Yang wa mo kau ma nyi e ming byu myo phyang gi, wam bau mu zo ma tu bung chui kyam le ma dung sai zo nyi kyo e, a kui le su bung chui ung zo wi e masa tut nyi shi le gi, ming byu wi i kun kau gyai wi ke lo ra kyo le lu sok amun chit kyo to e ngut le. Phakan ma lung seng du nye jowo ma April lo san 7 nyi min 8 king ko ma, bom ngu wo maram e bu lo e yan mai lung seng du mu wang nye byu ngo yuq kala hui e kyo wa byu wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. Bu e jowo gi Momong Shan Sing Shwe Win company jowo ma ngut mu kala hui zo e byu pe gi, Phakan Myawut Ye chirung ma, chiya kham yu nye kyo e, dam dap gyai song e kyo a cho e le, wo se yu ra. Bu lo e gi, bom ngun a ngut ra go kyak a wo se shi e kyo e, seng ang e bang mai, sagon nyi zo ngut e kyo, lai lo be April lo san 1 nyi mai, Phakan ma lung seng du zo e kyo le, ming gye gum shem dap pe mai, mi kum to e shit kyo laika lo tho to e ngut kalang, a kui je sho, lung seng du zo nye ngut e kyo, ming byu ra yuq shit kyo lo e mai, wo se yu ra. Laiza TV Zaiwa dang e lu dang le, patho sum nyi e patho kyu nyi min, Jingpho lu dang ban shit kyo e tang shit kyo bi nyi song le. Laiza TV le lam kyo nye chyitdap pe wun ba mizui ban sho bang, ngui ngon wang za nyi ku shangka o.